أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M be baadiŋ lamoyirilaalu bee kontoŋ na, baadiŋ be daa-wo-daa. Kontondiroo koolaa, n naata le bii fanaŋ ka tenteŋ n na walaa daati meŋ mu Alkuraani fasaroo ti Mandinka kaŋo to. Baadiŋ, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, m be Suuratu Naml. Ɲiŋ walaa le be ke la labaŋo ti suura ɲiŋ to. Allahu tabaaraka wa taalaa a ye kibaariloo ke ko, وإذا وقع القول عليهم Allahu taalaa lafiɲinta kuwolu meŋ na, niŋ waati meŋ na, Mansa Taalaa yaamaroo ke kuwolu la moolu ma, أخرجنا لهم دابة من الأرض. Allahu taalaa be daaboo findindi la bankoo ɲiŋ to. تكلمهم، a be moolu diyaamuɲooyaa la, a be moolu kibaari la ko أن الناس، moo feŋ baa, كانوا بآياتنا لا يوقنون، moo feŋ baa maŋ tara dankeneyaariŋ Allahu tabaaraka wa taalaa a la kitaabu kuloo ma saayiŋ. Alkuraanoo ye ŋ kibaari ko waati le be naa duniyaa labaŋo, aakhiru zamaan. Waati le be loŋ, a be londiŋ Ala bulu. Niŋ wo waatoo siita, Allahu taalaa be yaamaroo ke la daafeŋo la, a be funti la bankoo kaŋ. Mansa Taalaa maŋ a fo daafeŋ a be ɲaadii le, muŋ daafeŋ siifaa le mu. Bari ntelu liimaaniyaa moolu, ntolu moondita wo la le ko wo be ke la le. Allahu taalaa qaadir, noolaa le mu a ti wo la. Niŋ daafeŋo ɲiŋ funtita aakhiru zamaan, a be diyaamu la moolu ye. A be moolu kibaari la ko moo feŋ baa be jee, atelu be filiriŋ ne. Kaatu ko ali maŋ dankeneyaa Alkuraani kuloo ɲiŋ na saayiŋ ko Allahu taalaa la daaloo loŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti a be ke la le komi a sabatita ɲaameŋ hadiisu jamaa kono. Ɲiŋ be kuwolu le kono meŋ mu علامات الساعة، laakira la taamanseeroo le, ka a fo laakira maŋ janfa. ويوم نحشر من كل أمة فوجا. Allahu taalaa ko luŋ ne be naa sii la meŋ mu laakira ti, belluŋ meŋ mu kiyaama luŋ ti, moo bee be loo la Allahu taalaa ɲaatinoo la. Mansa Taalaa ko a be moo bee kafu la ɲoo ma, i group group, jamaa jamaa. Mennu i niŋ mennu denta ka Allahu taalaa nooma, i niŋ wolu le be kafu la. Mennu niŋ mennu denta ka Allahu taalaa yaamaroo soosoo, wolu le niŋ wolu le be kafu la. Bee maŋ tara muumee la ɲoo ra, bari Mansa Taalaa, Allahu taalaa organiseta le, سبحانه وتعالى. Ɲiŋ Allahu taalaa be kibaaroo ke kaŋ jaŋ a la organisation la, a be daafeŋolu organise la ɲaameŋ. Ɲiŋ fahaamoo taata, a be moolu bulu mennu maŋ laa laakira la, i ko ɲiŋ moo meŋ tambita billion billion moolu, moo si wolu organise ɲaadii? Bari Allahu taalaa mu Ala le ti, a maŋ ke moo ti. Ntelu la ɲiŋ mansakundaalu, i te moo bee organise, i te moo bee beŋ noo la dulaa kiliŋ, a baraka te i la, sembe te i la, feere te i la. I ka muŋ ne ke? I ka parliamentoo le loo, i ko moo moondi ye moo, ali moo jamaa, dinkiraa-wo-dinkiraa ali moo kiliŋ tomboŋ, wo si tara ali ye jaŋ. Bari nte ali bee kafu noo la ɲoo ma. Wo kamma la Allahu taalaa noolaa le mu a ti, Mansa Taalaa be wo kibaari kaŋ ko noolaa le mu a ti ka moo bee kafu ɲoo ma. Bari wo fanaŋ maŋ kaaɲaŋ, ka i organise fanaŋ group group. ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. Moolu meŋ ye a loŋ ko i ye nakariloo ke Mansa Taalaa a la daliila koyoolu to, wo moolu i be kenkeŋ na le, i ye i bulandi ɲoo nooma, i ye i ke sappoolu fanaŋ ti. I be kafu la ɲoo ma, wo koolaa fanaŋ i be organise la le, moo kana kana. Niŋ i ye moolu muta, niŋ i be samba la kasibuŋ kono, i ka route le dadaa, plan le dadaa, meŋ ye a loŋ ko a si a tinna, hani kuu kana ke, moolu te kana noo la. Bari moo si organise. Allahu taalaa ko moo meŋ ye a loŋ ko criminal loŋ moolu ti, يوم القيامة، Mansa Taalaa ko i be tara la control le koto. I be kenkeŋ na le, i ye i bula layinoo kaŋ, i ye i bula ɲoo nooma. حتى إذا جاءوا، fo tumoo meŋ na silaŋ i naata, i futata dulaa to. قال أكذبتم بآياتي، Mansa Taalaa be daali la i ye ko, yoo, atelu ye n na daliiloolu aniŋ n na kitaabu kuloolu faniyandi le. ولم تحيطوا بها علما، ali maŋ hani ɲininkaaroo ke, waraŋ ali maŋ lamoyiroo ke. I ye a loŋ dinkiraa doo to Allahu taalaa ko kaafiroo be a fo la يوم القيامة، لو كنا نسمع أو نعقل. I tuŋ ko, nuŋ niŋ ŋa lamoyi domandiŋ, wo ŋa hakkili taa domandiŋ i be meŋ fo kaŋ nuŋ, tumaa doo n te tara la ɲiŋ albalaa ɲiŋ kono, ɲiŋ yankankatoo kono. Yoo, Mansa Taalaa ko a te moo yankankati la fo a ye kiilaa kii i maarii kaŋ, i ye a loŋ muŋ ne mu tooɲaa ti. Bari moo doolu bi jee, i buka lamoyiroo ke. Haa, Allahu Taalaa ko, moolu be i ko le i si a fo moo meŋ tuloo kutita. Wo ka kumoo moyi, tulu kutoo le mu, a ka koo dii i la. Doolu bi jee Allahu Taalaa ye wolu mankutu ko i sondomoo faata. Meŋ ka furee le mu. Komi i ka diyaamu furee, a buka a moyi ɲaameŋ, itelu misaaloo be wo ɲaa le. Doolu bi jee, a ko wolu be finkiriŋ ne. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu ko i maŋ i faŋ batandi ka lamoyiroo ke walla ka ɲininkaaroo ke. أماذا كنتم تعملون. Allahu Subhaanahu wa Taalaa be i ɲininkaa la, fo ali keta nuŋ ali ka muŋ ne ke? Biriŋ tumoo meŋ na daliiloo naata ali kaŋ, ali ye a nakari, ali maŋ soŋ hani i lamoyi la a la, walla ka interest faŋo domandiŋ ke. Ali tarata muŋ kuu le to, ali tarata muŋ ne baara la? Mansa Tallaa ye ɲiŋ bee loŋ, bari a be i ɲininkaa la. ووقع القول عليهم, kumakaŋo be, yaamaroo be dii la i la kuwo to, wo le mu ka i yankankati. بما ظلموا, bari i ye i faŋ tooɲee meŋ na le mu, Mansa Tallaa maŋ itelu tooɲee. فهم لا ينطقون. Waatoo kuwo bee be koyi la itelu ma, itelu faŋo te kuma noo la, kaatu i te daliiloo soto noo la, i be meŋ fo la ka a ke loojuuroo ti. I te kuma soto noo la, i be meŋ fo la wo luŋ Allahu Taalaa ye ka a ke loojuuroo ti. Mansa Tallaa ko kara doo la Kuraanoo kono, kaafiroolu be loojuuroo yitandi la, wolu la loojuuroo te muta la. Bari kiitoo kono, waati doolu bi jee, Allahu Taalaa ko niŋ tumoo meŋ na daliiloo bee koyita i ma, i te diyaamu noo la silaŋ. Kaatu daliiloo le faŋo te tara la i bulu, i be meŋ dii la. ألم يروا, Allahu Taalaa ko, fo ɲinnu maŋ jeroo ke baŋ, daafeŋolu maŋ jeroo ke, أنا جعلنا الليل, Taalaa ko ate le suutoo ke ali ye neema baa ti. Suutoo niŋ tiloo, ليسكنوا فيها, ali si i dahaa suutoo kono. Bataa meŋ ali ye a soto, hakili janjaŋo meŋ ali ye a soto tilibuloo, ali si balajaata dahaa soto aniŋ hakili tenkuŋ suutoo ɲiŋ kono, ali si i paree wo soomoo ye. والنهار مبصرا, tilibuloo siita, Allahu Taalaa ye wo ke ali ye maamaŋ waatoo ti, kaatu wo le fanaŋ maamaŋ sooneyaata ali bulu suutoo ti. Suutoo maamaŋ, a sooneyaata jumaa le bulu? Moo kuruŋ le. Bari moo feŋ baa, moo kendoo le, a maamaŋ maŋ sooneyaa. Bari tilibuloo le sooneyaata, moolu si funti, i si taa baluu ɲiniŋ ke. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Ɲiŋ mu daliila koyoolu le ti moolu ye, minnu ye a loŋ ko i tomondita. ويوم ينفخ في الصور. Binoo be fee la luŋ, luŋ le la. Bina fewo, wo le mu duniyaa labaŋo ɲiŋ. Bina fee, aniŋ bina fee koteŋo, moolu ye wuli ka loo Mansa Tallaa ɲaatiliŋo la. Bari duniyaa baŋo ɲiŋ na, a la fewo ɲiŋ, bina fee foloo. ففزع من في السماوات ومن في الأرض. Allahu Taalaa ko, daafeŋo bee be sila la. Hakkee ɲiŋ mu luŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kuu baalu le be ke la ɲiŋ luŋo to. Tuma meŋ na buutuwo feeta duniyaa la baŋo ɲiŋ ye, daafeŋolu mennu be saŋo santo, malaayikalu to, aniŋ daafeŋ koteŋolu aniŋ duuma, i bee, silaɲaa be duŋ na i bee la, إلا من شاء الله, fo Allahu Taalaa ye mennu buuɲaa wo luŋ. A ye i haaɲindi. Ɲiŋ mu buuɲaa le ti daafeŋolu ye wo luŋ, daafeŋ baalu meŋ soto Ala la. Wolu te silaŋ ɲiŋ soto la, daafeŋ toomaalu ye meŋ soto. Ɲiŋ mu fisamanteyaa le ti Ala ye meŋ dii ɲiŋ daafeŋ ɲiŋ la. وكل أتوه داخرين. Moolu bee, daafeŋo bee bi naa Allahu Taalaa yaa i faŋ majeeriŋ ma. Moo ti naa jee i ye i faŋ cikandi, bari i be naa i faŋ majeeriŋ ma. وترى الجبال. Allahu Taalaa ko i si konkoolu je, konko baalu, تحسبها جامدة. Ŋ ka mennu jiki nuŋ i be looriŋ, walla ŋ kari i je ko i be looriŋ ne. Wolu i maŋ tara looriŋ faŋ. I be maamaŋ kaŋ ne, bari ntelu ka a miira i be looriŋ, bari i maŋ tara looriŋ. وهي تمر مر السحاب. Mansa Tallaa ko sankaboo ka tambi naa ɲaamiŋ, i be kari la tambi la wo ɲaa le, i be wutu la i noo to. صنع الله, Allahu Taalaa daaroo le mu ɲiŋ ti, الذي أتقن كل شيء. Mansa Tallaa ye beteyandiroo ke, ye daaroo ke, ɲiiɲaa daaroo, daafeŋ wo daafeŋ, a ye a daaɲaa ɲiiɲandi. Mansa Tallaa jalla wa alaa, ate be londiŋ ne kuwo bee la, moolu i ka meŋ baara. Subhanahu wa ta'ala, daafeŋolu la baara kiliŋ ti jee, domandiŋ, warama, kulloo, banke meŋ be Mansa Talla i nokuŋo to, subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahu ta'ala ko, man jaa bil hasana. Wo luŋ, niŋ kiiti luŋ siita, meŋ mu yawmal qiyamati, sara niŋ jooroo luŋ. Mennu ye a loŋ ko i niŋ baara ɲimmaa naata, fookumoo to, keekuwo to, sondomoo la tafundoo to. Falahu khayrun minha, Alla ko a be sara la feŋ ne la meŋ fisiyaata, diina ti le meŋ baara. Wa hum min faza'in yawma'izin aminun. Bari wo fanaŋ bee koola, a be i haaɲindi la le wo luŋ silaŋ ɲaa la. Bee be silariŋ kuwo meŋ na, daafeŋo bee be silariŋ kuwolu meŋ bee la, itelu be tara la haaɲiriŋ ne wo luŋ wo kuwolu ɲaa. Ɲiŋ fanaŋ mu fisamanteeyaa baa le ti moolu be meŋ soto la wo luŋ. Wa man jaa bis-sayyi'a, meŋ niŋ jawumaa naata wo luŋ, i maŋ beeta, fookuwo to, sondomoo la baaroo to aniŋ keekuwo to. Fa kubbat wujuhuhum fin-nar. I be maariɲolu biti la i ɲaadaalu kaŋ dimbaa kono. Hal tujzawna illa ma kuntum ta'malun. Fo ali ye a miira i be ali sara la feŋ ne la ali maŋ meŋ baara baŋ? Hani. Ali ye meŋ baara, i be ali sara kaŋ wo le la. Allahu kaafiriyaa naŋ kanja. Ali kana miira, ali be meŋ ke ko Alla ye ali tooɲee, bari i be ali sara kaŋ ɲiŋ ne la kaatu ko ali jarita ɲiŋ ne la. Innama umirtu. Nabiyomoo, a fo i la moolu ye ko, Mansa Talla ye nte yaamari le, an a'buda rabba hazihil balda. Ɲiŋ saatee baa meŋ mu Makka ti, saatee ɲiŋ tiyo, wo le mu Alla ti. Allazi harramaha, Mansa Talla meŋ ye Makka saatee ke horomadulaa ti. Moo buka Alla Taala la hakkoo taa jee, sutu moolu la hakkoo. Wa lahu kullu shay. Ate le fanaŋ mu Allahu Taala, ate le mu daafeŋolu bee fanaŋ maariyo ti, ate le be marariŋ wo fanaŋ bee la. Wa umirtu, nabiyomoo, a fo i ye ko n yaamarita le, an akuna minal muslimin. Ɲiŋ na n si ke silaamoolu bee foloo ti. Komi aayoo doo ye wo fo ɲaameŋ, ate nabiyomoo alayhis salatu wassalam, ate le mu silaamoolu bee foloo ti, ate le mu silaamoolu bee waramaa ti, silaamoolu bee silaamoo, ate le mu wo ti. Ate le ye a faŋ sayi Alla ma ka siyaa moo bee ti. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa an atluwal Qur'an, Mansa Talla ye n yaamari le ko n si Alikuraanoo karaŋ. Alikuraanoo karaŋo jaŋ, Mansa Talla be muŋ ne ma, wo le mu ka moolu londi a la, ka moolu fahamundi a la. Ite faŋo ye miiraayaa taa jee. A maŋ ke ɲiŋ ti ka kompinoolu loo Alikuraani karaŋo, moolu ka i joo kodoo la, wo nte. Bari, i be meŋ ma jaŋ, ka Alikuraanoo tadabbur, ite faŋo ye miiraayaa taa jee. I ye moolu fanaŋ londi a la. A be hadisoo to ɲaameŋ, ali fisamantewolu moolu le ti mennu ye Alikuraanoo karaŋ, i ye a fahamu, i ye moolu fahamundi a la, i ye moolu karandi a la. Faman ihtada, meŋ naata kanda ɲiŋ bee koola, fa innama yahtadi li nafsih. I la kandoo ɲiŋ, a be ite le nafaa la. Wa man dalla, moo meŋ ye tooɲaa je, bari i naata bo siloo kaŋ, i maarii filita le, i la wo filoo fanaŋ, a be ite dammaŋ ne. Fa qul, nabiyomoo, a fo i ye ko, innama ana minal munzirin. Nte mu fatandirilaa doroŋ ne ti, ka ali kenkeŋ kuu kendoo kaŋ, ka ali yaamari ko, kuu jawoo le be jaŋ, ɲiŋ kunnanditoo la, ali taa, kuu ɲimmaa be ɲiŋ kara doolu la. Wa qul, nabiyomoo, a fo i ye ko, alhamdulillah, tentoo be Allahu ta'ala ye. Aniŋ kamali mankutoo. Sayurikum ayatihi. Alla be ali jerindi la le a la kaabakuwolu la. Fa ta'rifunaha, ali be kaabakuu ɲinnu bee suutee la le. Ko ɲiŋ bota Alla le yaa. Wa ma rabbuka, i maariyo maŋ ke, nabiyomoo, bi ghafilin, niŋ a be ɲina la, walla a be ɲinariŋ, amma ta'malun, daafeŋolu ka baaroo mennu ke. Daafeŋolu ka baara wo baara ke, ka kuu kundiŋ fo, ka kuu kundiŋ tafundi. Baaroo mu ɲiŋ saboo le ti, Allahu ta'ala, n saba Mansa Kallankee, a be a bee kalama, subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, baadiŋolu, ɲiŋ ne mu Suratu Namli la labaŋo ti. Allamaa Alla ye bendi sawaabo ma, ŋa meŋ fo sawaabo ti jee, allamaa Alla ye wo muta, tentoo be a ye. N boyita daameŋ, allamaa Alla ye yamfa bee ma. Wa haza, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.